Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Moses laa, Nowlam Knowl maa 31 ki maa lam 30 thu jun ptun da maa 32, maa 31 ki maa lam 30. Audilli Moses ti hava laa thungki pauna rek ka mtrut du khin khai kunpun Israel nau rek mkheng kna arya ki theda. Maa 32 maa lam 1. O kol le dulti tun ki dulti tun nei kpauna rek ka arya chaan, nei kner thungki kpauna rek ka kna atkin inra arya chaan. Maa lam 1 na ava ngi maa 2 na thu. Nei kdu prsu ava khukra archai heppi ichai sora. Kpauna rek ka ardayi dul tun dul do archik lulu ngi nom sul tun kpernem de ki khukra lulu don khal rek tuni khuksai lulu ngi ichai so. Maa lam 3. Mleija nei Mukpu ming priam nik di ungu rinpu rutan na kriam ra. Maa lam 4. Lungpi mma nong thlot ta kthang si mleija mma lam rek mkheng nga kinrit. Rinpu lam rin trin sa krui ungu kermak ame ruk rin kinrit le kinrit ava ngi kdim sa. Maa lam 5. Mma hin thang va ktrak mnong klo ame mma kbi pum akurthut lei ini mma nau lengi ambong psang nimanti pnu kervei lam le thak set suru mira inpti. Maa lam 6. Ka mong kuktu Mukpu a nani hanta tlo nan mo? Nan aven in da akaptrang in nan apa abap memo? Maa lam 7. Arang ki minit rek kvei doka abin pak in, suru knempuk kuksun thungki kum rek ka abin rim in nani apa hin akhel sak inbi mma ngi aktedet sran. Kver mii rek hin akhel sak inbi mma ni aksam pik ran. Maa lam 9. Maa lam 8. Kperthang si mma ava ngi paampi rek hin paam arau mpi mpa thu, dulti mii rek thungki mtren mpa thu, rinpu nau le msing di dil troi mii rek pa nara mun thlam da. Maa lam 9. Avaleiji mleija Mukpu ngi mtum ran Jacob suru mii rek sol da. Maa lam 10. Mma ngi kbuk lai paam thungki, kbuk lai titli duran thungki pha slam da. Mma ngi arpom da tuksut lai da op pik slam da. Hai tuk thei sut kroi sa lulu ngi op slam da. Malam 11. Pli mim sun rek myun nara mbu pthit pthi da kyung purchuk da, mapla piar da, tau pik da, mapla tun nda yun tri lulu ngi. Malam 12. Mukpu mthina Israel li tri pik lamda, ungu klok rinpu tidit kloi lam me. Malam 13. Mma ngi dultipan thungki kchungsi mun rek plon lamda, ungu bil thungki do arkun en then mma ni chada, ungu lungpi thungki khuining do yon naran klat pik lamda, ungu ungta lung kerka thungki thau di pis lamda. Malam 14. Sil arnu di kunkhon ungu kel arnu di pis lamda. Kel ram rek kmar tra pis lamda. Kihu kinje le rik rau di tra done ran pis lamda. Malam 15. Mukpu mii rek ka mdo krin am me pdainu khal tam dei lamda. Mthen pior ini hang mal lamda. Mmaan ksem rinpu mapthi lamda. Mkrlin nan lungpi plei lamda. Malam 16. Mmaan ni khut dosak rinpu rek lu mdo buk lei ini sang plak lamda. Tepder kurhui nong mdo tlot lei ini muplung thit psuk lamda. Malam 17. Mmaan rinpu dak ma ternam hin lai don lamda. Mmaan don ten, mmaan do dema bale ruwam do dema lit ma rinpu rek khat hin lubuk lamda. Malam 18. Nan akuplu chaan lungpi rinpu mma aprngel tidok ina. Malam 19. Mukpu ngi nong tlot in deida, mchanum chapa lengi lung thit na. Nong mdo tlot lei ini var pthi lamda. Malam 20. Ungu mma ngi theda, Neiya kmai khel dak lam ni tak hepsik lamrang ple isu lam ni mleiya mmaan na plung ktak kurhui kler kma surul nau le lam. Malam 21. Mmaan ni rinpu kma khat khut dosak kla arlim rek lubuk lamda. Neiyi chang klak da kuplung kudop thit nara nong plu lamda. Ava leiyi neiyi klok paam pi ki mii rek ksop nik don le lung thit lo lam nik de. Ungu klok paam ki kaak mii rek thun cheu nik don le sang tlak nong plu nik de. Malam 22. Simril klung da ki kuplung thit mei mtun psuk lamda. Dultipaam ril klung ni nei kutrum psuk lambi. Bungpi rek arjung kheng tekher don le kukbung sra. Malam 23. Neiyi kukru jen kekap suk nik don le truk nai li ma kia kekham ksudu slamra. 24. Poi tham mi purlo purlo dam ungu paam ksa pur ul le kru pum omlai ul thang ni kutlai slam ra ungu maha ktirsi sarang plat suk lam ni di, ungu doi pum prul plat suk lam ni di. Malam 25. Pulon lai yi mi kang ha tun pla yau slam ra, ungu in thung va sul dong pun yol nala tatlang arnu di kion dan nau lung mi pchum da tra kchu kpol kder klam kheng mdo thek kta ki kdong da te ki diau slam ra. Malam 26. Dul ti mi ku khat le dobin phak ma nara sim tlei piung da te nei ki yo dok dat bit ruk kroping. Malam 27. Nei kmi raka kipteng raki kipngam chak ina kdi ngin do the nan ava ronum smang hava mkheng Mukpu nong thlot ava pne nen phutkat ini kdop san ini kdi ngi tipthe num lam ma. Malam 28. Israel pampi mi raka do dei ren lam me ungu dei pinrit lam me. Malam 29. Mani ksing mi ran kurthut in bi hava le mlei thu dei pinrit slam dan dil kira plung purdun suk slam ra. Malam 30. Ta khepi milai khat khadat va mi 1000 rei pun thom pthi da mi 10000 ma milai kni ngi do rei pthi ava mmaan lungpi do yur pthi ungu mmaan Mukpu do var pthi kurthut lei tmemo. Malam 31. Mleija mmaan lungpi lua vat nen lungpi tu tpurtal ro ni me kipteng mi raka msing rel ini turtel lamda. Malam 32. Mmaan rik rau dia Sodom thungki ungu Gomora bil rek thungki thu mmaan rik rau thei reka kru pum kaka kakha. Malam 33. Mmaan yua pru doi pum kthak ma kan let na kru pum. Malam 34. Hava lam keng a nei ye purtul no kukrom thu kudo krum dat pemeno. Malam 35. Puk lau ranga nei ping mran lau nik di mleija rin khu ini ther som da muplom nran mpak veira mleija mmaanni mthluk nran mnet knai tek sa a kukrop derder slama. Malam 36. Mleija kinte mi don suk or mi don kutlai ter slam tedit Mukpu ngi mdim pathu mami reka vel don le ungu msra or reka vansat klo slam ra. Malam 37. Audil mma ngi kthira mi rek jal sak na lungpi rinpu reka tunda. Malam 38. Mmaan tlai don sa kner rek le tlai don jua kungi msa mni tokda. Tunva mmaanni itleng sorai aju bom inso mmaanni aju dau pik insoi insolo. Malam 39. Tunva su in tidit nia nei ping nia mma ping ungu nei kihai hini rinpu khat le amme nei ye yau nu ungu kdo tprin nei plim nu ungu kdo kdam nei khut thungki tren thu pngam ra ku khat le am na. Malam 40. Mleija kol thungki khut khing nu nei ye pau krel doka truk nai lit ma kring rin pua nei ping. Malam 41. Nei kakang krang jam mi kplewi kda tida khut thusinda kipteng mi rek ptrel sukda. Nei makipder mi rek mral pi kroping. Malam 42. Nei klei nei kiali mihi in pdip dan le kakangi mdak ina penvai tira. Nei mukupsul kipteng mi reka kukhat le trek ni mang klim dok le rong in thu kipteng mi reka nei iyau ni di. Malam 43. O klok pampi mi rek nani Mukpu rin pu mi reka penpak in mama sra or rek himan phu mamangi klopik ra ung mamangi kipteng mi reka phu laudan le kpurthul ra. Ungta pam thungki mami rek pnu ton kuplat pitsra. Malam 44. Moses le Nun sapa Joshua ngi hava la thungki pauna rek mkheng mami rek kna aliaki pak tru dok lamda. Moses du persel mutrun na. Malam 45. Ungta Moses di Israel nau rek mkheng hin hava pam pauna rek mkheng sam dok dili. Malam 46. Mamangi mi rek hin theda, tuni ne tini ya hava pauna rek mkheng dusam ava aplung ril thuni apchip mer inra. Anau len hin pau aptun pin in tidik da mamani hava nowlam pauna rek mkheng trangi tuk sudda nong atlo slam so. Malam 47. Mleija hava pauna reka klok rek pau ava pme pdainu rin khu pauna rek ungu nani Jordan klanda adu arsan ran pam thu rin khu ksor ti ipal san. Malam 48. Ungta ava nit kat ti Mukpu ngi Moses hin theda. Malam 49. Jeriko ral pangi Moab pam thungki Abarim bungpi Nebo lon tuni kerlau rahang nei Israel nau rek hin pam aro dupi Kenan pam ava ler khati asuja. Malam 50. Ungu nang a upa Erona Hor bungpi tun hangda medio ungu mii rek hin mial sa hepi nang ruka hang hava bungpi tun hang tidon le diau snadi ungu a mii rek hin yal snadi. Malam 51. Mleija Chin kubo lai Meriba Kades thungki di thungi Israel nau rek ki mai thum nia adu trin cha pme. Mleija Israel nau rek thungi chir khat kidini mhin mbin mati. Malam 52. Avale gi nei Israel nau rek hin do pi ra pam ava amit ki ler khati asuja time pam thungva plun ron le. Palim havangi tuni ki Nowlam Knowl maa 32 ta prcham ni na tua. Ksila ka prcham kriya sakhim pen pa Jisu sutani pisan sa Jisu ni.